Snăn lŏ hĭn, ăt mơi bĭn dil čăk Aê Diê. Lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čư̆ čiăng Dega drei, hlăm čar Dăk Gư, hlăm čar Siam, hlăm čar Amêrik, hlăm tar ƀar lăn ala. Snăn ơ jih jang phung găp djuê êpul, hlăm dôk, hlăm klei bhiăn, klei mrâo mrang jăk anak čư̆ čiăng Dega drei. Hlăm bi nŏk ka phung ka đăo. Anăn drei mčah lač ôh, anei jing, drei jing phung đăo leh, drei ƀăng gai drei đăo, hlăm Aê Diê drei ka đăo. Snăn drei đăo, snăn drei đăo. Bi dah jih jang lăn ala anei, ñu jing soh leh hĕ. Amâo mâo sa mta klei jăk ôh, jing mnuih ai mang leh. Arăng yap msĕ si yap leh. Dah hlei pô đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist, klei mrâo mrang jăk anăn. Leh anăn ñu ăt thâo mtăn ñu mâo lu sang, sang kkuh mpŭ kơ Aê Diê, sang gơ̆ng phŭn. Yuăn dah sa čĭ tŏng kơ ñu mâo mthê mthê. Ñu mâo êpul ñu mthê. Ƀiădah hlăm anăn drei ăt ruah mơh. Tơdah djŏ, drei srăng dôk. Tơdah amâo mâo djŏ, drei srăng, drei dưi dôk ƀăng dăp. Kyuadah Aê Diê čiăng drei mâo klei dôk čăk. Kyuadah Aê Diê čiăng drei mâo klei mngač. Kyuadah Aê Diê čiăng drei mâo klei bi khăp. Snăn hlei pô ñu amâo mâo klei bi khăp, ăt kăp yuăn dưi ñu ka djŏ hlăm klei bhiăn. Ƀiădah hlăm anăn ñu mâo mơh klei bhiăn. Hlăm mâo ka, msĕ si klei bhiăn lăn ala. Klei bhiăn lăn ala, klei bhiăn arăng tăm pah. Ƀiădah klei bhiăn mơ̆ng dlông mơ̆ng Aê Diê, klei bhiăn klei hdĭp. Anăn klei bhiăn mơ̆ng lăn ala anei, drei amâo mă tŭ ñu sa mta ôh. Snăn. Wăt tơdah ñu amâo mâo đăo ôh kơ Aê Diê. Leh anăn. Sĭt nik ñu amâo mâo, ƀiădah ñu mâo klei ngă jăk, ƀuh anei dih mâo. Ñu amâo mâo klei bi mtlaih. Snăn. Ƀiădah tơdah drei dôk leh, klei bhiăn Aê Diê drei mă tŭ leh. Tui si ñu blŭ hlăm Klei Aê Diê, Klei Aê Diê hlăm 20, truh 23 anăn. Kâo dôk răk kơ yang jih jang drei năng mưn kơ klei soh săng klă tinei. Tơdah diih djiê leh mbĭt hŏng klei lăn ala, si ngă klei bhiăn anei lŏ mgô̆ diih msĕ si diih ăt jing dŏ lăn ala. Đăm djă dŏ anăn, đăm djel dŏ anăn, đăm ruêh ôh. Jih jang mnơ̆ng rai luč. Êjai arăng yua tui si klei bhiăn mnuih mtă leh anăn mtô. Sĭt nik arăng dlăng kơ klei anăn ti êngao. Msĕ si klei thâo mĭn mtrŭt kơ klei kkuh mpŭ tui si klei mĭn pô. Klei ngă luă gŭ leh anăn klei bi knap kơ asei mlei. Ƀiădah klei anăn amâo yuôm ôh, anăn čiăng kơ̆ng klei knĕ truh. Snăn hĭn, kâo čiăng yăl dliê kơ klei anei, ơ jih jang phung găp djuê, phung đăo drei. Drei hĭn ktang leh đăo kơ Aê Diê. Leh ktang hĭn drei ngă soh. Leh anăn drei leh drei đăo, ƀiădah klei čŏng, klei ăl, klei nač, klei čiăng yang dai. Lu mta klei arăng mtă, arăng mtăn. Leh amâo čiăng gưt ôh hlăm klei bhiăn Aê Diê blŭ. Ƀiădah drei mă klei ti êngao. Dŏ anăn ñu amâo mâo djiê ôh hlăm klei bhiăn hlăm Krist. Tơdah ih dôk hlăm Krist, leh anăn drei, klei lăn ala anăn drei amâo mâo sa mta klei dôk mă, amâo mâo mă tŭ sa mta klei lăn ala. Msĕ si lu mnuih ñu blŭ. Kâo, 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 hmei, kâo. Hmei, kâo anăn jing, bruă anăn jing bruă lăn ala. Amâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Snăn. Kuan, čiăng kơ hing ang ñu pô. Yang bi mni ñu pô. Snăn. Anăn hĭn, ya mta dôk arăng bi hgăm, drei bi hgăm. Ya mta dôk arăng bi êdah, drei bi êdah. Djŏ klei arăng bi hgăm, drei lĕ bi êdah. Ƀiădah arăng khă drei, arăng lač kơ drei. Lah. Drei amâo čiăng mưn ôh, lah bi êdah arăng. Bi êdah mnuih, drei bi êdah Aê Diê. Ơ, snăn. Ya arăng khă anăn. Arăng khă čiăng drei mâo klei jăk. Arăng khă anăn čiăng drei mâo klei ñu dưi krơ̆ng. Ñu dưi rơ̆ng, sui jăk. Kâo bi yŭ bi mâo snei, tơdah arăng bưp ya ih, ih leh ya. Arăng bưp ya čar khot ya anăn. Ƀiădah drei lah, drei lah leh. Drei lah pŏk. Arăng hĭn lu klei bi đăo, klei suai. Drei amâo khăp ôh msĕ si klei đăo mơ̆ng klei bhiăn Aê Diê. Drei amâo čiăng hriăm ôh mơ̆ng klei bhiăn Aê Diê. Ôh. Sĭt nik, diih răk, leh anăn mâo klei tuč, leh anăn kliăng, dah anăn phung mta klei kliăng. Ƀiădah lah. Ih mâo, diih amâo mâo dưi ngă ôh kơ klei anăn. Ƀiădah anei ñu truh mâo klei đru. Quan Thiêm kơ drei amâo mâo sa ai ôh. Snăn amâo mâo sa ai ôh. Snăn brei drei mâo klei mĭn. Ya ngă klei arăng lač kơ pô? Ya ngă arăng mtŭk kơ pô? Ñu mâo dua êlan. Klei arăng bi êmut dôk anăn bruă Aê Diê. Ƀiădah arăng čiăng arăng bi êmut kơ bruă klei jhat drei. Anăn kyua bruă jhat. Drei mâo kđeh êrah drei ka ñăp lă. Dah drei hriăm leh hlăm klei blŭ, wăt arăng hĭn wăt ñu jing dŭ prŏng. Lŭp mơ̆ng ai đại học, kơ klei pap kơ. Ƀiădah hlăm klei biă, ih mâo dưi thâo klei pap snăn. Ih mâo dưi thâo. Kyua ih čiăng kuang, ih čiăng hing ang ih pô. Snăn drei čih ti lăn ala anei, Khua Yang ñu leh. Brei ih bi mdjiê hĕ klei teh tlung, lă tlung. Drei mâo prŏng khua, sa čô khua, sa čô nai, sa čô mtao, drei mâo mtao anei. Snăn drei jih jang drei, drei čiăng mâo klei êngiê. Klei êngiê anăn klei êngiê mơ̆ng Khua Yang. Klei êngiê anăn klei êngiê mơ̆ng Aê Diê. Djŏ drei čiăng klei êngiê, drei nao kăm jao, drei nao kăm gê. Anăn. Leh anăn nao kơ phung phat kđi lăn ala. Klei phat kđi, ñu mâo lu mta klei phat kđi. Phat kđi soh, leh phat kđi anăn mâo djŏ bruă mơ̆ng Aê Diê. Phung phat kđi, leh Aê Diê yua phung dĭng buăl ñu. Si ngă dĭng buăl phung đăo. Phung yang ngă čăp Aê Diê ñu bi hriăm leh kơ ñu. Phung anăn dưi phat kđi. Ƀiădah ti ih yua phung, amâo mâo phung, mâo djŏ phung đăo ôh. Arăng hĭn giáo sĩ, tiến sĩ, nghệ sĩ. Ăt mâo hlăm čar arăng msĕ si, hlăm ví dụ kơ čar Irak, Iran. Ñu mâo phung knhâo, phung knhâo, ƀiădah ñu mâo Aê Diê. Msĕ phung Trung Quốc, ñu mâo knhâo. Hlăm anăn ñu mâo giáo sư, tiến sĩ, thạc sĩ ñu mâo, giáo sư ñu mâo, giáo sư ñu mâo. Ƀiădah phung anăn ñu thêm mơh. Brei ih yua phung anăn ih čiăng mâo klei êngiê. Kơ phat kđi dih. Snăn čiăng không bao. Không bao. Amâo mâo dưi. Dôk anăn ih ăt. Dah ih đăo kơ Aê Diê klei sĭt nik, ih duah klei hdĭp nik. Ih brei phung dĭng buăl, phung mă bruă Aê Diê, phung đăo klei ƀuôn ala jăk, phung ih yua phung anăn. Anăn yơh dưi bi mâo klei êngiê, drei čiăng mâo klei tăp mđơr. Dôk ti lăn ala anei, phung anăn yơh phat kđi mâo klei tăp mđơr. Ƀiădah ih yua phung jao, phung gê, leh phung mdian. Phung phat, phung lu, kul kŭp yang, phung đăo rai. Phung anăn ih yua mbĭt phung anăn. Amâo mâo dưi. Amâo mâo dưi. Ñu jing sa ai mbĭt phung anăn leh. Dah leh amâo sa ai, drei sa ai. Mơ̆ng anăn yơh mâo klei rŭng. Ñu amâo thâo djŏ mbĭt kơ bruă ñu anăn. Thâo ênuk phŭn dô dih. Y-Sôl, ñu mâo knang kơ Aê Diê. Leh knang kơ phung yang ba ale, ba bañ. Anăn tuč jih lŏ rai. Anăn drei hĭn jih jang phung drei. Drei đăo Aê Diê. Drei hdruă mơh. Jih jang drei leh. Msĕ si yua hĕ anei, sang Aê Diê phŭn, ih răng. Ih mâo djŏ klei nao anăn. Djŏ ƀai lăn ñu. Ih kăn mâo klei ti, mâo klei Aê Diê mâo Aê Diê mâo leh. Ăt rai mơh. Ăt rai mơh. Leh ih ƀuh djŏ hlăm tui si klei bhiăn. Klei bhiăn Aê Diê. Leh anăn djuê ana drei pô. Mă bruă hŏng klei sĭt nik. Tui anăn nik, ară anei ñu mâo klei bruă, klei tăp mđơr. Ƀiădah yang jhat ñu duah nao mnêč hlăm čiăng bi rai tui anăn. Ară hĭn phung drei, ară hĭn mâo lu msĕ si ya pô ya. Snăn kâo dôk ti Thái Lan anei, ya mta knuh leh. Kâo thâo. Kâo thâo, knuh jing lah. Phung ñu sĭt suôr Aê Diê ñu phat ñu thêm. Phung ñu mâo sĭt suôr Aê Diê ñu thêm. Phung ñu bi myơr mă ñu thêm. Ñu lač amâo thâo jih. Thâo. Ƀiădah mnơ̆ng thơ̆ng kơ amâo mâo. Ƀiădah klei mĭn diñu ăt bi djai. Aê Diê bi brei ƀuh. Yang si ngă klei blŭ ñu. Blŭ anei kơ anei ñu thêm ñu blŭ. Anăn gĭ ñu thêm ñu blŭ. Bruă ñu ngă thêm klei ñu blŭ thêm. Anăn amâo djŏ. Amâo djŏ hŏng bruă Aê Diê. Amâo djŏ hŏng klei êngiê. Amâo djŏ hŏng klei kpă mơh ênô. Amâo djŏ čiăng kơ dôk klei tăp mđơr. Anăn duah klei hing ang ñu pô. Amâo mâo sĭt ôh. Amâo mâo sĭt ôh. Anăn dah drei duah klei kpă mơh ênô Aê Diê. Duah klei kpă, mơ̆ng anăn drei săng. Mâo sĭt jih jang drei sa Aê Diê, sa klei khăp, sa klei bi. Msĕ si drei anei kơ čar Siam anei. Siam anei kơ ñu bi dlăng drei, êjai kyâo. Ƀiădah mâo lu arăng khăp kơ. Leh čar Siam anei drei bi mtlaih drei, ñu mâo bi mtlaih drei. Ñu bi mtlaih drei. Msĕ si phung ƀuôn čar kơ ñu wê ñu dlăng. Ƀiădah drei mâo klei kkuh, mâo klei akâo, hŏng klei dôk, hŏng klei êđăp ênang, hŏng klei pioh mông ƀăng lĕ. Drei mâo knang klei pô ñu. Anak čô.